Lacha, du lait. I faut du lacha pou fé dèl crème. Il faut du lait pour faire de la crème. Èl salade, la laitue. In plat d' salade, un plat de laitue. In bèzin, un lambin. Ès-n-ome-là èst bèzin. Cet homme-là est lambin. Dès brayes, des langes. Lès brayes dè m' fîye, les langes de ma fille. Èl lôrdjeû, la largeur. Èl lôrdjeû dèl tchèrète, la largeur de la charrette. In moulon, un asticot. I pèche au moulon. Il pêche à l'asticot. Ène comôdité, un WC. I va al comôdité. Il va au WC. Èl lèd'mwin, le lendemain. R'mètons çoula au lèd'mwin. Remettons cela au lendemain. Èl buwéye, la lessive. Dji fé m' buwéye tous lès sèm'dis. Je fais ma lessive tous les samedis. Ène lète, une lettre. Dj'é r'çû ène lète, j'ai reçu une lettre.